ଯଦି ଆପଣମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ ବିଜନେସ୍ କରବାର୍ ଲାଗି, ଅନଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ ହଉ କିମ୍ବା ଅଫଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ ହଉ, ଦେନ୍ ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଫାର୍ଷ୍ଟରୁ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍। ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଅଫଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ କରିକିନା କିମ୍ବା ଅନଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ କରିକିନା ଯେନ୍ ଏକ୍ସପେରିଏନ୍ସଟା ଗେନ୍ କରଛେଁ, ସେଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରମି। ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ଇନିସିଆଲ ଟାଇମ୍ରେ ବିଜନେସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛନ୍, ସେ ଟାଇମ୍ରେ ଧ୍ୟାନ ରଖବେ କିଛି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ୍, ନାଇଁ ହେଲେ ଆପଣ ଯେନ୍ ଇନଭେଷ୍ଟ କରିଥିବେ, ରିଟର୍ନ ଏଖା ନି ଆସି। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ କଥା ହେଲା, ଆପଣ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ସେଲ୍ ନି କରବେ, ଯେନ୍ ଜିନିଷଟା ତାମାନେ ଅଧିକ ଦିନ ତକ୍ ରଖି ନି ହୁଏ, ଯେନ୍ତା ଭେଜିଟେବଲ୍ସ ହେଲା। ଏଣ୍ଡ ଆଉ ଏନ୍ତା ବହୁତ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା ତାମାନେ ସେଲ୍ କରବେ ବେଲେ ଆପଣଙ୍କର ନୁକସାନ ହେବା। ତ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ସେଲ୍ କରବେ, ଯେନ୍ ଜିନିଷଟା ଅଧିକ ଦିନ ତକ୍ ରଖି ହେବା। ବହୁତ ଲୋକ୍ ଇ କଥା ନି ଜାନିଥନ୍ ଯେ ଯେତେବେଲେ ବି ଆପଣ ଯେକୌଣସି ଜିନିଷକେ ସେଲ୍ କରୁଛନ୍, ତ ସେ ଜିନିଷକେ ସେଲ୍ କଲା ଟାଇମ୍ରେ ବେନିଫିଟ୍ ନି ହୁଏ। ତ ବେନିଫିଟ୍ ହେସି କେତେବେଲେ? ବେନିଫିଟ୍ ହେସି ଏତେବେଲେ, ଯେତେବେଲେ ଯେକୌଣସି ଜିନିଷକେ ବି କିଣିଲେ। ଫର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍, ମୁଇଁ ଇ ବ୍ଲୁଟୁଥ୍କେ କିନ୍ନି, ତ ମୁଇଁ ଯେତେ କମ୍ ରେଟ୍ରେ କିଣି ପାରମି, ସେତେ ମୋର୍ ବେନିଫିଟ୍ ହେବା। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଆସମା ଅନଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍। ଏକ୍ଚୁଆଲି ଅନଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ କେନ୍ତା କିନା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବେ? ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଗୁଟେ ମୋବାଇଲ ଫୋନ୍ ଅଛେ, ଦେନ୍ ମୋବାଇଲ ଫୋନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ହିଁ ଆପଣ ଅନଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିପାରବେ। ଯଦି ଅନଲାଇନ୍ ସେଲ୍ କରବାର ଅଛେ, ଦେନ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟ ବନାବାକେ ପଡ଼ବା। ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟ ବନାବା ପୂର୍ବରୁ ଇଟା ବାଛବେ କି ଆପଣ କେନ୍ ଜିନିଷଟା ସେଲ୍ କରବେ, ଏକ୍ଚୁଆଲରେ କେନ୍ ଜିନିଷଟା ସେଲ୍ କରବେ। ସେ ଜିନିଷଟା ଭଲ୍ ଭାବରେ କନଫର୍ମ ହେଇ ସାରଲା ପରେ ଆପଣ ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟଟା ବନେଇ ପାରବେ। ଖାଲି ମିଶୋରେ ବିନା GSTରେ ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିହେସି। ଆଉ ଯେନ୍ ବାକି ରହେଲା ଆମାଜନ୍, ଫ୍ଲିପକାର୍ଟ, ଏଥିମନ୍ତି କାଣା GST ନମ୍ବର ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଗୁଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା, ଯଦି ଆପଣମାନେ ବିନା GSTରେ ସେଲ୍ କରୁଛନ୍, ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଷ୍ଟେଟ୍ରେ ଏକା ଆପଣ ସେଲ୍ କରିପାରବେ। ଯେନ୍ତା ଆମର୍ ଓଡ଼ିଶା, ତ ଓଡ଼ିଶାରେ ଏକା ଆମେ ସେଲ୍ କରିପାରମା। ଯଦି ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ସେଲ୍ କରବାର ଅଛେ ଆମର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟକେ, ତେବେ GST ନମ୍ବରଟା ବହୁତ ବହୁତ ନେସେସରି। ଆଉ GST ନମ୍ବର ହେଲା ବେଲେ ମିଶୋରେ ସେଲ୍ କରିପାରବେ, ଆମାଜନରେ ସେଲ୍ କରିପାରବେ ଏଣ୍ଡ ଅଲସୋ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରେ ମଧ୍ୟ ସେଲ୍ କରିପାରବେ। ଯଦି ବିନା GSTରେ ସେଲ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଦେନ୍ ମିଶୋ ଏକା ବେଷ୍ଟ ହେ। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ଗାଇସ୍, ଯେତେବେଲେ ବି ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟ ବନଉଛନ୍ ଇନିସିଆଲ ଟାଇମ୍ରେ, ତ ଆପଣଙ୍କର ନାଁରେ ସେହି ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟଟା ନି ବନାବେ। କାଁ କାଜେ, ସେଟା କିଛି ଟାଇମ୍ ପରେ ଆପଣ ଜାଣିପାରବେ। ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟ ଆପଣଙ୍କର ନାଁରେ ଏଥିର୍ଲାଗି ନି ବନାବେ, କାଁ କାଜେ ବେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆପଣ ଏକ୍ସପେରିଏନ୍ସ ଗେନ୍ କରବେ। ଯଦି ଆପଣ ଇନିସିଆଲ ଟାଇମ୍ରେ ସେଲ୍ କରୁଥିବେ, ସେ ଟାଇମ୍ରେ କିଛି ମିଷ୍ଟେକ୍ ହେଲା, ଦେନ୍ ଏକାଉଣ୍ଟଟା ସସ୍ପେଣ୍ଡ ବି ହେଇଯାଇପାରେ କିମ୍ବା ବ୍ଲକ୍ ବି ହେଇଯାଇପାରେ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏକ୍ସପେରିଏନ୍ସ ଗେନ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ ମା ହଉ କିମ୍ବା ବାପା ହଉ, ସିଷ୍ଟର, ବ୍ରଦର, ତାଙ୍କର୍ ନାଁରେ ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟଟା କ୍ରିଏଟ୍ କରିକିନା ସେଲ୍ କରୁଥିବେ। ଏଣ୍ଡ ଯେତେବେଲେ ଏକ୍ସପେରିଏନ୍ସ ଗେନ୍ କରବେ କିମ୍ବା ଭଲ୍ ଭାବରେ ଜାନବେ, ସେ ଟାଇମ୍ରେ ଆପଣଙ୍କର ନାଁରେ ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟଟା କ୍ରିଏଟ୍ କରିପାରବେ। ଇ-କମର୍ସ ବିଜନେସ୍ ୟାନି କି ଅନଲାଇନ୍ ବିଜନେସ୍ରେ କନସିଷ୍ଟେନ୍ସି ରହିବାଟା ବହୁତ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ପାଖେ ଗୁଟେ ମୋବାଇଲ ଫୋନ୍ ଅଛି, ତ ସେହି ମୋବାଇଲ ଫୋନ୍ରେ ସେଲର ଏକାଉଣ୍ଟଟା କ୍ରିଏଟ୍ କରିକିନା ପ୍ରଡକ୍ଟର ତାମାନେ ଫଟୋ ଲିଷ୍ଟ କରବେ, ଯେନ୍ ବି ଡିଟେଲ୍ସ ଅଛେ ସେଟା ଲିଷ୍ଟିଂ କରବେ, ତାପରେ ଅର୍ଡ଼ର ଆସବା। ଅର୍ଡ଼ର ଆସଲା ପରେ ସେ ଅର୍ଡ଼ରକେ ଆପଣ କାଣା କରବେ? ଏକ୍ସେପ୍ଟ କରବେ। ଏକ୍ସେପ୍ଟ କରି ସାରଲା ପରେ ସେହି ଅର୍ଡ଼ରର ଲେବେଲ ବହରାବେ। ଯେନ୍ କଷ୍ଟମରର ଡିଟେଲ୍ସ ଥିବା, ସେଟା ଯେକୌଣସି ବି କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସେଣ୍ଟରକେ ଯାଇକିନା ଇଜିଲି ତାମାନେ ବହରେଇ ପାରବେ। ତାପରେ ପ୍ରଡକ୍ଟକେ ପ୍ୟାକିଂ କରିକିନା ଯେନ୍ ଲେବେଲଟା ଡାଉନଲୋଡ଼ କରି ଆନିଥିବେ, ସେହି ଲେବେଲକେ ଏଡ୍ କରିଦେବେ, ୟାନି କି ଚିପକେଇ ଦେବେ। ତାପରେ କୋରିଅର ବୟ ଆପଣଙ୍କର ଅର୍ଡ଼ରକେ ରିସିଭ୍ କରବା ଲାଗି ଆସବେ। ଯଦି ସେହି ପ୍ରଡକ୍ଟଟା କଷ୍ଟମର ପାଖକେ ଗଲା ଆଉ ସେ ତାମାନେ ପେମେଣ୍ଟ କଲେ ବେଲେ, ସେହି ପେମେଣ୍ଟଟା 7 ଦିନ ପରେ ଆପଣଙ୍କର ବ୍ୟାଙ୍କ ଏକାଉଣ୍ଟରେ କ୍ରେଡ଼ିଟ୍ ହେବା। ଯଦି କିଛି ଡାଉଟ୍ ଅଛି, ଦେନ୍ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ କମେଣ୍ଟ କରିପାରବେ। Thanks for watching. Bye.